Ei ngiana Timawthy paina kyh sa lei khao te. Chavâta Krista Zisu liata a ypa pachhana cha, chhâzaw ta rônahna chôta, a hmô thei ka no ta, a tei pudi ma ta, a tao pasa ei tu. He bie he ngâ a chhih, a thina liata eima thi hawh tlôh khiahta, a thlahna liata eima tlôh sa aw. Pasa eima tlôh khiahta la, a ryureina liata ryu eima rei sa aw. Ano eima phasai khiahta la, ano chhao ta mania phasai aw. Keimo ngâchhih leipa ta ei kha ei sila, ano cha ngâchhihpa ta y, ano sasyh a pha thei tlôh vei kha ta ta phi. A bie kei cha bie thei Mari chau dei thi bon ha pa tei sa ma sa. Amen. Tu ne te chu hi ya palau ke nga sa ya. A ko thei ne mau pi me lo nga sa. Khi a khai khô pu ri yo bo hi ya ne ya. Ama sau kha re ru yo bo hi ya. Ama pala ru hi a to ma ki ya pala ru a ri thei ya. Ama khai ru mai pa se. Hla sa tu ya cha khi da ri thei ne pa se rau ni hi ya. Pa me mau sa ta. Hla pa tho tu ya cha pa tho hi ya. Khi da ri thei hi na bo ru mai pa bo sa ke ta hi ya. Hla yo ma se ti ya tu na hi. Ama mai bo hi nau pai na so. Sau kha to man so dei cha ku na pa dei ti ta mau hi. Tha a lo e chi ne. Ka yei pi ya cha ku na pa dei ti mai pi dei ya e chi ne cha. Chhâzaw rônahna hi e chi ne cha thai ke. Ma chhâzaw rônahna na cha ke na. Chhâzaw rônahna cha ma ka yei ne cha ke tu cha. Khai sai sai. Bai so tu ru cha sa ni cha ku dei ho ya. Nai zo, tha pa zo, a si zo, chhao dei ti hi ya ma tao dei bi ti bi ya. Nai khe pa yo ka ti ba, nai sa yo, tha pa pa ya hi ya, bi mai ni bi ya. Ka yei pi hi na ma chau dai bi ni, ma cha ma chhao rônahna na chhao ke. Te ba, ta re ya. Bi se ti pa, o no pa Krista Zisu, a pa du ke hi chhao pi ya. Na na ka pai pa na chau kha lo zo. Ma o na a lei na a, a ro zo mai zo. Pai pa pai ni se to bi ya. Ku ru pi dai thei pha pa tai dai hi dai. Chhao zo chhao chhao mai la bi. Ku ru pi dai thei chi pa tai dai hi dai. Chhao zo chhao chhao la bi. Thei pha ka tu tai la chhao zo chhao o to bi ya. Chhao zo chhao zo mai pa tu tu cha ka yei sa. Cha ka yei pa cha. Ama rônahna sa. Hua pa pa kha cha do chi nga sa. Du ta pi ya, mi ma ku po ta te ko, a do chi te pi pa na chu, a ko thi di ya pi pa pa tau ko o. Chu ra sa la a the ti pa di hi ya, do chi zo ni te hi ya. Me le se le cha sa pa, a sa pa na pa thau o hi pakha cha, sa chi cha, pakha cha, re ka de ya, mai le cha, pakha cha, ma li de. Mai ba de so fa, mi ka de o ho ta. A la, a rônah te tao ye so fa hi. A pai bi de la kau tai bi ve, a pai de la kau tai sto la ve. Cho la cha a rônah te ma hau. Ama de se ma wa de chi zo, de chi zo te mi ke chi la ve. Ama de li e bo yo so bi ku ko me bo le. Ama pai de la, a do chi te le. Ko pa bo ma tu ye tu su chi na ta ba. A ne po ne si te bi na, hi ti hi ma so na ya. A ne po i ke ta ma ta. Ka na ko te le ya. Du yo ta pe ya. Ve ko lau ta ko a nge che ki da le ya o. Che la a rônah che a sa ta pa, a sa ta pa thau de ken to ke. Tu ke ti da tu nei na na ka hi. Ma sa pai de mai de cha yo be tha zo. Hi a li li zo. Do chi do su zo che pi ya. Ri pa tu che pa che pi ya. Mai hnu te ba ri pa ting ya mai hnu ba te chi tam pe sa. Ki ma rônahna ka yei chu tha. Ka yei pa a ma ni pa dai hi ma rônahna sa. Khi ya tao, khi ya ngau tai ka sau tai chai ko zo. Tai ka sau tai chai ni ta mai rin chai tha bo na. Khi ya sau ko pa se ri pa hi ya. Na ni chau tai bu ta de na palau phi le tha mo. Ka yei pa na. Ka ti nai me cha pa the ri pa ya. Ke su si na bai ka tha. Maithai Pawla chhao la, a tai ri hi kei ku dei pani u la. Ama cha kei pi cha a rônahna hi. A kei pi a rônahna ku khi cha. No sa pai ta ke pha la sa na be hi. A pai lei bi ma ku lau to cha to si mi lo yo. Ko ko si pa chi yo ko u la la. E bu cha pa a na a tu na pa o ke li pi ya ni rao no cha. Mi pali hia ta cha yo, cha te ri. Ama pai le sa pi ko rônahna sa, sim le ko ke se ko se ba ra la, ai li ha e se ko ma. Ai li se ko li bia be bi tao tao a. Cha rônahna sa la, ha sa ha na che ke ne. Khi sa de ni ni zo rônahna zo ma to sa, u ha a ni be kha ha tao sa. Ama pai ha ro si sa bi se da. Ko ma che ko na le, si bi se si sa. A pa sa ta rônah. Kei pi ma rônahna ki, kei cha ma rônahna cha ta rônahna phai tu thi ni cha. Cha ki kei ha cha. A pa do chi ba ya na palôh ri pa thi ri pa hi la. Tho phan tai na palôh pa se ko ho. Tho chi na tai na pua ha ya. Na nge chi ri pa la. Tho phan tai bu a lo la ko. Cha mi se te te bi ya. A mi si ya a chi na pa lu ya. Ma rônahna cha kei hi se ke. Kei pi cha ma ni bi, kei pi cha ma ni bi mai pa tu hi. Kei ma pa tu cha le ya ama mai pa tu cha. Kei ma cha rao cha le ya ama mai pa cha rao cha. Kei na rônahna ri ne hlo mo ma cha bo cha le ya ama mai e hlo khi cha. Cha kei pi kei ko mai pa cha ne ka nai ta na a ro ke le ya. Na o ni i pa pua na o i chi ha mai ko le ya. Ko pa cha le ya mai pa tu ya. Mai pa ke ma cha nai na ha ne ya. A nge chi ya pa cha pa to ma. Mai li na mai pa ru pa ama cha nai sa ya. A la cha ma cha mai pa khai sa. Ama re sa. Ama mai pa tao te khi he ma cha hi. Tha phi palôh hi le. Mai mau zo na thi zo ya. Palôh li thi pi ya. Mai mau na thi ya wa ya. Ma palôh yo ke li da pi ya. Yo te ko me cha li cha. Cha lo cha ya ma rônahna cha ke ya hi ne cha ke. Cha yo yi ne cha ya ma sa pai cha pha la mi. Ki pa lao ni lai cha yo cha pha la ma ne di di ya. A bi ya nge pa ni tu yo cha. Pha la no thi ni. Hua tha tao yo cha a dai ti ne na tha tao thi ya. Cha yo tha tao no ve. Cha yo tha tao ne ke mai pa tu tu ki ke ye pa ni ma cha hi. Tha phi palôh le hi ya. Ke ye cha o na cha la cha ma cha ya to. A tho chi cha ye cha ke ye cha o na. A tho pha bi ku ma ri hi a si mi ta ma ri ke. Ke ye hi na a cha yo rônahna cha ke na. Na tho chi cha ri ya bi, na tho pha cha ri ya bi. Ka hu ki nai. Ka ru tai ne cha ke. Thi ta a tai le tu wa ma cha thi ne hi cha. Ke mi nge chi li o ra hi la ama te nge chi o ko yo wa cha. Ke mi hi a pha chi le la hi la ama te mai pha chi khai ku ve. Cha tao pa yo bo de ke ye pa rônahna ma tai thi ne hi la. Mai te po la ka ti thi ta tu ho lai kai. A tao pa yo bo hi ya. Ke ye pa rônahna ma mau thi le hi ya. Pasa tu kai. Hi bi hi nge si te na. A de dai ma de rai si sa a sai dai ma sai tu sa. A de dai va la ma de la ta na che be ya. Na tho cha de pe ya a ta tu ke ya sa. Ama a de na a cha de pe ya na te ke mi cha me po cha de dai de ma sa. Krista chu lai o pa yo cha to cha. Ke hi ke ya de Krista de o li pa pi Krista de chu ke ya mai tu ta. Ha bo ke ya pa na tu chi ta le so ya. Tha palôh ni hi le, na pa nga ni hi le. Ke ye pa ai le ya, ma nau pai ni chu chai hi le, pa chu lao chai hi le. Pa hu sa ka ti ma chu ye, tu cha, hi bi pa le sa ma tha lao kle o hi le. Pai cho le te ri, te ri ni nge ro, ha ro li ni zo o hi le. Cha ke sa zo hi le. Cha la u te zo hi le, cha la ma hi le. Tapi apa chi pa ro lai ko. Apa dai ka ji pa hi ka ye ba so hi. Ka pa te na che hi ya. Apa ka bi ri ne cha kai te ri ya. Ka do chi pa sum ro hi ya. Ka ye e de pa ki hi ne. Ka ye hi ka nai ta me. A ko pa che na cha tha cha. Sa te ya a pi nau pa ke mo ni tu ya. Mui chô lei a palôh lei lô pa ti hi na, ta chô na chô lei a palôh chô kai. Ka ti nai ta me ta si na bai ta bi mai pi ya. U chô ta tha me palôh tha pha. Bi ya thi me bo na palôh tha ma sa. Amen.